And inde haneena'o. Deechi dubbiyooch Bahaa Laand Agroo Industirii wullittinoon daammiti qelli diiddaaroo uumii beeti bunoonaa barbaree macaafitee budina'on guudaa qaayeete. HIV AIDS vaayirasee shaacoon wushooch ebee aaf woraafoonaa daqqi daqqoonaa neexati koceena'o and wochinoon shuuraareemmooch ceegoo giddetem. Kafi guudoo Catti dubbiyooch bunoon xurittinoonaa woddittinoonaa gabiyooch giddiyoochaa bekkee beeti kuphoonaa niregaa'eenaa otoommooch qoppoo giite. Immina'o haneena'ochi inde shimbeena'one. Waamaa diggee beetote, hoogatinaa shuuchet Kafi Televiizhinee adee dabbechina'ot, Kafi Televiizhinooche gooroo beddaa haneena'on yechaa giddeti haneena'on yabibee Tsiyoon Taddel yaggoo giddeem taane. Noona tookkii ittoshi yageemmochoo oogiyoona ataalliyo. And shaqqee haneenaa waannoo beshemmona. HIV AIDS vaayirasee shaacoon wushooch ebee aaf woraafoonaa daqqi daqqoonaa neexati koceena'o and wochinoon shuuraareemmooch ceegoo giddetem. Woraafooch oogogee uumiyee koceena'onaa projektina'o yuuniversitin daakkaa barbaree goreena'o beemoon malleteeti qaabaab gimee iiwee biiroo eboomi xaa'eena'och diggenee yechiyee shuuraaroo kupheemmochoo shalligichiti biiroo, dooyoo, gibenoonaa barbaree miidiyee goreena'o waanee noo woddee shuunoo quyee ite hanoo taammanee bayanichoone. Agetooch 36nee kaallech, Itophiyooch wotta 35nooch woraafee daqqoona Tercaa ebi dachoo baar yehichite. Biiree wuleenoo doonoo Ibraahim Tamaami ebi shaafirooch daneetina'och bo giddiiti yibaatoonaa wochoonaa amoommoon HIV AIDS vaayirasee shaacee oogishoo gooroochee goorooch giishee be waammo gaatonaa and beddaa showaasheenoo vaayirasoonaa yechoon bekkim hiineenoo woraafooch beemoon tiijitone. Doonoo Ibraahimi shoonaa wodde qeeci giidech gurmaasheena'on yechiti qoogee uumiyee goreena'o, projekteena'o, yuuniversitin daakkaa barbaree goreena'o woraafooch beemoon malletonaa eboomi woddee asheena'o shuuraaree beexaa'ochoo wushoonaa meqqeqqetommooch guphitaa shuunoo qaawihe iitone. Ebich qanna shuunee beetee gaata woraafooch ebee aaf daqqi daqqoon neexati koceena'o and wochinoon shuunooch gimoo qaawihe getona ceegoon giddiitone. Baroo barooyeena dooyoo, gibenoo, ebiyeenoo miidiyee goreena waanee woddoo quyee beetoo tunoon malletona ebi shaafirooch daneeti daggoochee Kafi Televiizhinoo yibaateetina'o xooboochee woddee diggenoon daneetone iteete. Noo ikkochoo qaawi anaa taa dasiitoo immarajoo tawaamo taa woddiqqinanee bi gaabeetoo ko beddaana aalamee daqqoona, Afrikee daqqoona, wottayinoo kililee daqqoona, eboomi kililoo beech eboomichoo ikkinnoo, eboomi guttinnoo, keejinnoo boonoo beegaata hallonoo bi gaabeetoo ebaamooch noo bullee mastaatoo yechiqqina ariyoo noo qaawi, dabboo noo qaawihe, andoo yechiqqina echiqqina himmoyoon wochoo noo qaawi. Hanaach matti timirtooma woddoo hayiloon bi dasii beetoo noo qellee qooch noo noo gommoona marajee beshiyooch hayiloon bi dasiitoo hayimaanootech gibeni yaabechinoochoo noo woddeminoo beeti amooch hiingochoo woddoo qaatinoo beetoo noo shoociite ashena kasho echiyooch tarefiyooch noo noo beeti gommoona masdee gommoona tamaarikootinoo beshiyo tuneba. Eboomi timirtoo immetena gaawuchiqqina, noo bushoone, noo manoone, noo xiboone, noo giyoone, eboshin gaawuchi coona wochiqqina gaawa masmaroo boonoo geemoo noo qaa hanaach timirtoo halloo noo bi dasiito. Yixinee akabaaboochi Awurophaa doonane gabin qiicco giite, gabin shuuro giite. Bulla macco, ini aagete macco toommooch, ini noo Itophiya raggooti beeti macco shuurte, gufixo geta, gufixo woy kibebaato getena, doye kexooch ne tone beeto. Gommooch, gommo shuunee beetooch, aroon ne xene beeto. Buno macee beetooch, arooch shuurkii tamaarkii beeto ne tone. Shaawo macee beetooch ne tone. Ebi shuuno shuunee tena, uye kexo shuunee tone. Sheechi kexo beddaana kondemo addalawe maach sheechi kexo hammeemona biyelle beetooch kiiso gediye hambe geta woddi shuuno shuunee beeto. Ebich arooba beeti mooyo eerison ambi beeto neechi bone. Andi beeto neechi bone mooyo nee beeto. Andanaach emmooyo shappi waa ini noo woraafee daqqoona anno jiinemo ogishatti moon. Qoyite machina'o yeshiyona boono kariwat goroono tudaba, boono qelloona magi boono wottemana boono gawati emmi shuuneena'on boono bariyoon biriiteete. 700 ikkena too jechee beete. Wotta 3 miliyoonee dambe macco kililoo beete. Ande boochi xeena xaaboochu waaqqi biiro daamme aricheeti na'one, arichaane na'ooche noo mona wodde na'o beeti na'one. Waataano. Andi batteete, kondemo aalle, bergit, kondemo waabito irdaatoona, bari gibaato waabito irdaatoona, irdaato aalle gaata indoona, shalligee toommo shuuno shappita. Shalligo shuuno noo qaawi, aabchino shalligo. Shalligooch eengee toommo shuuno noo qaawi, shaddo waataano. Wotta doyo bi getti beeto, ando doyo, yaacho doyo, sharto doyo, inee beeto. Ebi shalligee shappoona kuxeetaa gabinni bitimoo beete. Guttinoon miidiyee goreena wodde shuuno boono shuunee beete. Andi hin addaraashoochin gijech ashoone, 200 ashoone, bedoone beete. Gin 3 miliyoone maccoochi aabchi wochoono ga miliyoone shakkem. Anno televizhiino xumbe shemmone. Baro wotta reediyeena obbe shemmina wone. Aagetooch beddana. Aagetera qombe shibeeti. Mooyon noochi goraafo miidiya gaachooch ooge shappoona beete. Ebi digeno yecheba. Dabre qoce dubbi shuunoona, barbare qanna'ona, qeecinnoona, oogeti ebbaarooch doyo iiwo gibino barbare miidiye goreenoon daakka showe geenenoona ciinnimi kuxina'o danetete. Shaahe haanoona, aagete daqqoona, HIV Eedsoona yechebeet asha haddo kette waate bi getetaano ando gabino bi hakkiyeem qoodooch ubbiyoona digene yechiye shuune tommooch konjo gedo qaammo tunon kahude iiwe yaabo ceego beshite. Yaabo maccoon qoodiyoona HIV oogishoon kettiyooch immi shalligoona guude dagge taate shuunechina'ona tookki ihaatiyoon Boongi katamoocha geddite. Ebi injiyoocha no showe daqqoona Gaambeelli woraafo 3.71 kishoon yeshoona. Ikkinno bi tunemmona Somaale woraafo wotta 0.17 kishoon yeshoona giishe haddoon yechite gettete. Sheqqooch Belachew Belay. Dojoona bo tuniyoona, yaatiye guudechina'och sanadoon gidditino guude iiwe yaabooch gaatte barech doono Gaanno Garram tunemmona, bo sanadoona HIV Eedso showe daqqoona, woraafoona guude daqqoona, andi beet hinnon ceenmona, bi gamino, kettebe womon arichitone. Andi beet daqqoona, oogisho giishe be waabeeto tunon biriit doono Gaanni. Afrike, HIV Eedsoona yechet ashi haddoon yeshoona, shiiche xaawoon bi yeshoon biritone. No showe daqqoona, Gaambeelli woraafo 3.71 kishoon yeshoona, ikkinno bi tunemmona, Somaale woraafo wotta 0.17 kishoon yeshoona, giishe haddoon yechit woraafo bi tunoono bo giddit sanadooche digeno hakkete. Ebommono HIV Eedsoona katamooch yechebeet ashe haddo 0.9 tunemmona, balagerooch wotta 0.4 tunon biriyoona, beshe asho yechebeeto wotta katamooch tunon shalligichiton. Ebommono 2030ch HIV Eedso macce iiwooch tollo bi tuniyachemmooch tuniyooch yaamo yesha shuunebeete itone. Showe daqqoona, HIV Eedse shuune shuuraaroona, kobereet daachoona, 51 kishoon giishe daneto tunemmona, ebi daacho koberemmoocho barbare moosho ciinnimi kuxina'ochi iibaariyo ooge xaawoon yechimo tunoono biritone. Ebommono danet irteena'o beetina'o tunemmona, ichebeet konjo aqqebe womo, daqqi daqqoona beet HIV Eedse mikkire keto kuppe qayoona, gabate shappo, barbare boshe qiicina'ochi oogisho wotta giishe be womo, irteena'one geta qoppetete. Ebi irteena'och ichet biishe kaatto beeto tunemmona, ubbiyoona bi bee xaawoocha bi qoodoon kech beddimo tuno, shuriye shadde tommooch kuphi shuuno qaawimo tunoona, doye kexina'och gamichi dojoona digena yechiye shuuno wotta kuphita dabbiya beddimo tuno gettete. Xooboon yaabit Kafi guude doye yaabe wulleenoona guude inde qejechinoochi kereeno doono Teferi Taaddese bo yibbaatoona, HIV Eedso barbare mashena'ona biiyena'ona waatoye hach qerebe bi womon biriyoona, ebichina boona wotta kuphe bi hamachemmooch ubbiyoona digenoona. Iibaariyo qaawi iton. Maccoon qoodit yawoon gaachoona wushiyo qaawi iti doono Teferi, macce digenoon uumiyooch kuphi shuuno qaawimo tunoono shalligichiton. Yaatiyoon qoodet kuxina'o boono imit qoyitoona, sanadooch kotet irto, biishe kaattoona shaahe mooshina'o tommooch konjo geddi shuuno qaawimo tunoono biritete. Showoogeto, ashoogeto noyti qoyite yimichina'o daakkoona, macco HIV Eedso beet hinnon digenoona, bi qoodoon keyooch shuuraaro qaawihe itete. Ebommono vayiresoona tookki beet ashina'o boono qelloon aachaanon, andi beet gooroon xeppit shalligoon yeshoona, bareena ondojooch shuuraaro gedo qaawihe itete. Ebommono qoyitoocha tiit shalligena'och xooboon yaabit kuxina'o wochoona barbare shalligoon kotita, xoobo toocoon danete. Bare haanooch no beshemmona, Dech dubbiyooch Bahaland Agro Industry wullitinoon daammit qelli diddaaro uumi beet bunoona barbare macaafte budina'on guuda qayetete. Qayoon gedditina'o Boongi University showet iqqe arichoon daammi beet taate yaabechina'o tuno gettete. Habtam Woldeslasech daakke sheqqo beete. Dechi dubbiyo Bahaland Agro Industry wullitino daammit qelli diddaaroochi bune uumiyo guuda qayeto tunemmona ebi xaawooch awuddinne guude showet iqqe yaabechi arichoon Boongi Universiticha daammi beeti kuxina'o danetete. Qaye giime yibbaatoon gedditi guude buno shaawoona macaafitte koore kechi wulleeno doono Mogos Tekili dubbiyooch worganikkimmi wodde halle gaanno beeto tunoono qayet kuxina'ocho biritone. Arichebeetoommon Dechi dubbiyo Kafi guudooch dane beeti dubbiyena'oche ikko tunemmona dubbiye showe gooqqe gamino 313,281.859 hektaaroone ichi, ebiche 34 hektaarooye damba bunoona qereeto tunemmona achekisho kubbi buno yechito tunono gettitone. Dubbiye halle ceeni kubbe gaannechi tunetoch bidaggoch barbare micaafiton yecheti tunon gettichi qaawummi gaannecho bunona barbare micaafite shaahena'on uumiyo hakkeyichi waama ebi dubbiye qelli gaannechi bune uumiye qayoch waatote itone. Dakke yibbaato gedditi Dechi dubbiye inde qeejjechino investimentoch mashaameti ayyere kaatto beeto boommono diggittino quyetona ameertaalli beetunetoch uumiyo qaawummi kutochi aafiye besheti kaattoona dubbiye gello qechootunetoch boono deenneemmo tunono malletetone. Aroy gubbi qayo kottoto tunemmona awdine gude showe tiqqe yaabechi harchon Bongi Yuniversiticha daammi beeti kutina'ona woraafo gudona dubbiye yaabechina'ona bunona barbare shuuraarena'ono guuddi qayeteete. Bune yareena'o barbare micaafite shaahena'o guuddi qayeti awdine gude yaabechi harchon daammi beetina'o boono daammi beet harchona yesheti gabo tuno boommono shoodde shiishe yeshe ikkittinoch daakkono bare dicciti showeena'ona tachoch ooge yaa'o tunono malleteteete. Boono guuddi qayo gedditoye gub Kafi Televizhiinona tookki yago gedditi kutina'o guuddi boono qayeti Bahalandi Agro Indastiri wullittino daammiti qelli diiddaare dachittinona boono imirto tunono gettiteete. Ebi boono guuddi qayetoche ame ariye shaddiyo gedditeete dabbiyoono boono gedditi qayoona harchiyooni ichi boono wottemmona boono kitaamitochi bune uume shuunoch giyeete getona Kafi Televizhiino gedditi echoch qayeti yaabechina'o boono qaye daneti ariyoon uumiyoch giyeemmina'o tunoono gettichi Bahalandi Agro Indastiri bune diiddaaro uumi beeti kuton tuneba ebi dubbiyo gallete abeddiye it kutina'o eboommono boono kitaamitoch boono wottemmona boono harchiyoche tuneba qayoche timo tuniyona boono kitaamitoon boono uumeemmo tunoono architeete. Qaye cire yibbaaton gedditi woraafe taate hille ceekkeech Doono Tezerra Wolde Maariyaami qaye gooroch qayechi kutina'o beeggito woraafoyich qaya showoch bede gaanne beemmi malletoone itino tunemmona yaabecho ebi gaannoon ikkonomich shaddoona maccoona showe uumoch neexo qaawihe itone Doono Tezerra Wolde Maariyaami. Macce iwittinon quyona biye wushe shuuno konjo ima shuune beeto tunon Xalle dubbiye Oddi Bat daqqe hospitaale shuune shaddiyechino arichitone. Hospitaale maac bekket bajete shappoona yesheta irteena'on biisho shuune beetina'o tunon shuune shaddiyechino Doono Salaamu Gedaawi gettitone getona haanon qannayi shakkito noshinayo Antene Fiqaadine. Dabbo ettabon. Hospitaalo maccoch wushe shuunoona, biye wushe shuunoona, biyetone dawiye shuunoona ne bi shuune beeto, andi beetona yuye poolisi gutten one kabad kici biyechito. Shiichi wuusho biye waatan beeta, aroy gubb wotta, wami biyemmo biyena'o beegata, arena'one dawi iwodiye shuunoona bi shuune beeto. Ebichin noona ino hospitaalo la guttuma arenatoche mari hospitaalo tune bitoche marina. Maccoch hospitaale daqqono ichi bede gaacoon immiine beeto. Yaw Xalle dubbiye macco ubba kicoona catte waa beeto, beete Addi dubbiyocheno Konteno barit dubbiyocheno waa beete, andi gooroch yaw zoono tonete biicheno waa beeti gaacechina'och ubba kice ikkine daqqe hospitaalo immi bede gaacoon immaaneno beeto. Andini garamimmono hospitaalo ga ikke teppa 2 miiliyoone kedoochi agene damooza noo qoccaa beeto. Atteecho bare moon kijaanammona 25 miiliyoone damboone taatoo bajjeti beeto. Ebi 25 miiliyoono dubbiyo ikke taqwaamo ga bajjeti hakkee hina. Wotta hospitaalo irtoon biishoch hakkee, macceechoon biishoch hakkee hinammona dubbiyoona guudoona tunemmotono. Woraafo yechi ina bare woraafo qeejjimmo mon, daammi bi qeejjito gaata bo mirto hakkiyache. Damoozoche mari bare mon, woraafo nane bi qeej beeto. Bare akkaba beeto. Ebi shuunona tadanete mon, boono ari beetona. Ebichi waammoch, ebon shin boono keriga. Hini kechi beeti indena'o ala gaba bone. Baqa indena'ocho naxon be beeti memmero tikkikilo nalon. Gin ti ina indena'o gijjemu coona kedo kotebe giti yemmene mona taqwaamo naxo imi cha kerimmo keribe getenane. Kerimmo keribe gete gin keri beeto alla. And anna 1 miliyono guudo no chimmi no naxo indena'och no kichit gijjo 1 miliyoni damboona. Haduran gutte agane raggoch 300 humo mo dambo naxo indena'och immeton. Attona getone, kemet atton gijjo qochiyano. Qoyemo allo. Echa no munabchine, hari ande wonde getta tammo mon keeja agane raggoch waat gijjo allo. Dubbiyoche no danet allo, guudoche danet allo. Maji gamiyeche no kemeton, gocha immeton getone. Eba mone taqwaamon dakkamine be ammi beeto. Ebichi godooch woraafo bi shalligimmo shalliga, guudoona, dubbiyoona, no maaji gaamiyoona aabchi gaacheemmi noon aabchi gaachi no getana, no aan gaacheemmo gaache, maaji gaamiyon gaamichi be, gubbich beetoona bin bi hakkammeemmo chaan yuniversitiyooch, boonon hakki beebe gette beeto. Waamooch laguye beeto toqaamo bi hakke bin qeejjibe geto gijjeemmon. Ebich no maaji gaamiyon kuphiyoona wonde boommo wotto kiki duube wottena'on tachoona no hammeemmo gaata tachoon immona maccon kiji iihaateechon andiin natooch maccoona no iihaateemmi ajendeena'on bariiton. Haano ando dabbine beeto. Kaf guudo Cat dubbiyooch bunoon xurittinoona, woddittinoona, gabiyooch giddiyooch hakkeemooch, gabiye shafiroon beeqimoona, kuphoona, niraga'oona bekke beet mooshoon biriita qoppete. Dubbiyooch 2016 yeye gorooch 4423.98 toone moochi bunoon kicooch yama, ebichi beddaha 228 toonooye dambe kicoon hakkeete getoona dubbe taate dane mooshe koore kexooche danet haanon Amaneel Hayle. Cat dubbiyooch haa gooriye yeenatooch 1132 toone muume bunoon giddiyooch yama, and beddaha 93.253 toone bunoon giddiyo hakkiyone getteto. Gabaate kindooch naabo yeyo bat kice beeto tunoona kemaa keme gatiye woraabbe keyi qayo tunon dubbiye inde gejjech doono Mabraatu Mashaashi biriiton. Doono Mabraati 2015na 16 mareenati bune kemaa keme gatiyo 60 batte batte daggiyeena'o qannitoye gub woraabbe miina'one iton. Dubbe inde gejjechino daakki xurittine shappoona sheero imaachi bune giixon neechooch macco kuxa shuuneemmone iton. Bune shuunooch bekkemmi sheero imaachi shuuraro guudoona dubbe gamiyoon giishichooch daakkoona xurittine toommooch gonde kepho geddemmi qoodooch qoodiyesh kuxina ubba meqqemmoocho shalligichiton. Qoppe xoobooch dubbe bune kemaa keme gibra hayile naayina'o, uumiyech gaannechina'o, giddiyech giixechina'ona diidaarena'o qoodetete. Haano dubbe taate dane mooshe koore kechichon. Koye neechoye gub wochinnon tiit Isra'eelina Hamas gine koyo ando neexiyaanon kuphphe dabbito tuno gettete. Daakke sheqqobete. Isra'eele Gaaza bi gawaata beet ayyarona xooboon dabbiya beeti tunemmona Isra'eele koyo Gaaza bi gedda beet showoona koyo moodaroon kuphphitan. Daakki be hammi beet eb koyo buusha shambetoye hachi bach 800ye dambe Filisxeeme shawasheena'on Isra'eele ayyere toommooch xooboona boono qito Filisxeeme gidechina'o architete. Beshet buusha shambetooche bach 24 saate daggooch 700ye dambe Filisxeeme shawasheena'o qititete getteto tunemmona, ebiyo koyo kottitoye hach ikke qemmi daggooch koberet oogat qite haddo tuno birete. Isra'eele Jabaaliya gette beet maxxechina'ochi kaampooch misaa'eelona bi yexo bireto tunemmona, ebina yeshito wodde kexina'o toommooch ooge haybo shaggito tuno gettete. Ebina tookki diit kexina'oye dech duukket asheena'ochi dubeno arooch bi beemo gettete. Harimmoton Isra'eelooch ayyere yexo and beddaha dabbito tunemmona 100 dambe Filisxeeme maccena'o qito gettete. Isra'eele keella uddi 7che Hamas naqqecheet koyon ibaarete geta shalligeet Haytaam Kuwaaraji getteet Hamase komandereno bi wuxon architan. Eb koyoona keejje Isra'eele eddechina'o Hamasena boono qito gettete. Eb gine koyo bi kotteto and guttinne agenon yeshooch beddito tunemmona and beddaha 15500 dambe Filisxeemena'o qitito tunemmona 41000ye dambo wotta miixeeto boono tuno gettete. Haano Al-Ayine haane xephochene. Oogatina shuchet Kaf televizhine ade dabbechina'ot. Kaf televizhinooche hanachich checheno giddet haanena'o ittosh dabbi be yagitina'on shaahiyete. Haanena'on giddeyoona xi'on Taaddel Yago giddet. Ichet Kaf televizhine programena'o dabbeemmina'one, digge yago.